Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seorang pelaku seni yang mungkin salah satunya merupakan request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, biar tidak berlama-lama lagi, langsung saja hari ini Kucita bakal ngobrol bareng Pak De Cat. Benar ya? Iya. Pak De Chat apa Pak De Cat? Pak De Cat. Pak De Cat. Swastiastu, Pak De. Iya, Om Swastiastu. Niki nya sebelumnya nak deg-degan kone niki. Ampun deg-degan nggih. Nak santai niki, Pak De, nggih. Pak De punapi gatra? Nggih, tiang becik. Mangkin sehat becik. Nggih. Sehat. Nah, titiang mau ngajak Pak De niki ngobrol masalah seni. Nggih. Pak De seni kan? Orang seni kan? Oh, pang menjawab ya langsung, pang sing takon. Ragu jawab. Seni kan? Oh, patut kan? Seni nah. Niki kan, iya harus dijawab. Niki karena titiang mau ngajak Pak De ngobrol masalah seni. Niki pasti wénten salah satu request daripada semeton penggemar OR-nya titiang. Nggih. Makanya titiang rauh mriki. Kénten. Nggih, nggih. Jadi yang dari yang tidak kenal menjadi kenal. Karena kan kalau nggak kenal nggak sayang, nggak tahu. Nggih. Kan kénten ya. Nggih, becik, becik. Pak De, titiang mau ngajak ngobrol, tapi sebelum nika Pak De boleh perkenalkan diri dumun, mangda ida danené uning, nama lengkap, nama panggilan, kelahiran, asal. Nggih. Om Swastiastu, tiang nama tiang I Made Sutejo nika, ring KTP I Made Sutejo. Tapi niki panggilan Made Cat. Nggih, kenal Made Cat nika. Tiang saking Banjar Pekandelan Batuan, Sukawati, Gianyar, Bali, Indonesia. Raya. Ya, nggih. Terus Kelahiran? Kelahiran tiang sebenar tiang ten uning, kelahir yang jelas pasti, tapi kakak tiang ngasih 2 Maret 1974. Nika. Yén 74, yén kuda kén? Nggih. Jakti nika 74? Asal ada ya. Karena pidan tiang dot masuk, nggih, karena joh liwat nika cenikan, nah, 74 gaénin. Di TK di kénten 75 isin nika. Oke. Nggih, di piagam TK 75. Maka tiang bingung ngabelin tiang. Nah, 74 gaénin kan. Oh. 02, 03 74. Nggih. Berarti mangkin umur Pak De sampun 48 tahun. 48. 48 nggih, nggih. Iya, iya. Tiang lahir dari pasangan Pak I Made Bukel almarhum dan Ni Nyoman Sirat. Nika ibu tiang. Itu senior. Pak Bukel. Nggih, nika bapak tiang. Berarti Pak De niki keturunan seni. Ah, nggih keturun, tapi ampun turun. Maksudnya? Artinya yang bapak tiang punya nilai 10, tiang turun tiang. Iya. Mungkin lima mungkin. Maksud sih, Pak De bersaudara berapa orang? Tiang tiga saudara. Yang pertama Wayan Budiarso, ragan dosen ring ISI. Seni. Nggih, seni tari. Tiang dan adik tiang Komang Yuda. Ragan juga pintar juga menari, cuman dia ragané pariwisata. Berarti sami niki seni lah nggih. Nggih, sami. Oh, iya, iya. Tiang lahir lingkungan seni, dalam arti nika bapak tiang kan pelukis dan penari. Ragan dumun dari kecil pun tiang kita pokoknya harus bisa ngigel dan bisa ngambar. Karena bapak sing bisa maca dan bisa pak tiang nulis, oh, iya, iya, yang bisa nulis namanya nika dilukisnya I Made Bukel Batuan Bali nika manten. Oh, nika kan. Oh, ingat. Itu aja di Nika kan nggih. Oh, iya. Nika kan pidan polih kan pak omong dan ragan bisa maca tiang ngajin. Béh, bisa pak maca ngajahin panaké pang masuk kéto. Iya, iya. Ragan kénten pun. Ragané inget tiang kan setelah umur SD, SD kelas 4 nika harus belajar nari. Pak De dianjurkan untuk belajar menari. Nggih, jam 5 nika setelah habis latihan melukis di rumah bapak tiang, banyak murid belajar melukis. Pun jam 5 out nika ke sanggah pun urin. Melajah majalan kan nika. Oh, tapi Bapak melukis dan menari juga, kan? Nggih, Bapak melukis. Dan menari. Ampura dumun tiang potong, berarti masa kecilnya Pak Dé TK menuju SD sebelum kelas 4 nika belajar menggambar, kénten. Nggih, artinya urin mabalih nak ngambar kan nika. Tapi tidak belajar ikut. Belajar nika. Oh, ikut serta, heeh. Ngoyong duur méja atiné. Iya. Atin tolih nak di duur méja kemudian nika. Oh, iya, iya. Yang ngaidon kéngkéng, heeh. Gitu. Belajar nonton. Belajar nonton. Terus nika inget tiang melajah nari nika nak di kelas 4 asan tiang. Nggih. Kelas 4 sing bang melali, jam 5 harus di sanggah lah, sanggah tiang, umah tiang dauh dumun. Heeh. Ki kan tiang nak idih kén kakin tiang. Oh, iya. Idih ke kaki nama nika adané, panggilné nak ngubuh bébék pidan nika adané gelur-gelur, oh, si Kaki Bébék, maka tiang anggén tiang studio niki kaki. Oh, gitu. Nggih. Oh, iya. Nggih. Oh, jadi Pak Dé ni peras ceritanya niki. Nggih, peras. Oh, iya, iya, iya. Nggih, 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 nggih. Kan saudara banyak, ragané kakak adik dengan penari terkenal, Pak Kakul, Pak Antak nika, kaki nika kakak adik. Ya, jadi orang-orang hebat. Oh, iya, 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 iya. Ya. Heeh, nggih, lantur. Nika ampun. Waktu SD nika, nika pun majalan ke urin nika ke bapak. Mapal. Mapal. Ya, nggih, mapal ya. Majalan nika satu, pang alih seimbang kocap. Iya. Heeh. Pang tekekné malu. Ten bang ngigel kan ten. Heeh. Oh, iya, oh, majalan. Nggih, majalan kan nika. Kudang bulan belajar majalan? Sakti yang, bapak tiang nak saklek yang nika harus majalan kokné selama-lama yang 6 bulan, 6 bulan tiban urin majam jalan kira nika. Belajar jalan manten. Nggih, nak. Ya, pang beneh pajalané. Nggih, atin batisé pang di luar kepala tongosné. Heeh, heeh. Pang jak seimbangné, benar-benar seimbang. Ah, iya, iya. Tiang sampai kelas 5 baru ajiné komposisi wau nggak angsal kan, satu dua tiga empat, det plak. Satu dua tiga empat, det plak, agem kanan, agem kiri. Wus nika, wau pulang alih pajeng. Ampun baku nika tawang, wau. Wau komposisi. 1 tahun dari kelas 4 ke kelas 5. Tiang kelas 6, wau pentas Baris. Kelas 6 baru pentas. Ya ampun, gitu semeton nggih, gitu dumun belajar nari. Mangkin yén kénten ngajin ngigel jak melaib murid, eh. Nggih, jakti mangkin tiang nak istilah tiang mangkin oplosan, napi né engkén. Tiang oké, oké, kénten. Oh, ya, ya, oplosan. Oplosan, kénten. Yan oplosan. Oh, ada paket-paket. Paketannya, oh. Entiang kita, Pak Dé, nguruk tiang mau pang nyidang ngigel ben telung bulan. Oh, ya, ya, ya. Oplos deh. Wah, oplos. Sira nak uning nak modélan, nak mau tahu orang tiang kadung mau janji ben telung bulan ngayah kéné harus daging nika. Iya. Iya. Nak masalah nanti nika ragané hubung dengan di atas. Iya, iya, benar, benar. Penonton nika wajar mau bilang bagus, jelek nika, mata penonton harus melihat yang bagus-bagus, tapi proses nika kan karena harus zaman juga instan sekarang, ya. Nggih, nika. Maka tiang menjaga nika image tiang di Batuan niki kan, nggih. Nika pun uling cenik nika kadang-kadang berpikir tiang, "Uh, né tujuan bapak ipidan ngurin raga pang majalan to." Ya, setelah jadi baru berpikir, ya. Nggih. Dumun tiang nak sing demen ngigel. Tiang cenik nika nak paksa. Berarti terpaksa niki. Yang tiang majalan ke terus terang sambil ngeling tiang. Suyang jalan. Iya, nak keras bapak tiang, bapak tiang paling kenal keras niki di kandal. Pak Kakul lo keras ya panakné. Tapi mangkin tahu. Jalan ngeling, mungkin nika membangun juga. Iya, iya. Bagus aja ya, tenai. Ketika perasaan gedeg, sedih, jengah gitu. Terus urin majalan kan, kena nika tertanam, yo. Artinya gedeg, tapi nu kontrol majalan. Oh, iya. Yén nak gedeg kan ngawak. Iya, iya. Bapak tiang nak sambil ngambar, yo. Nak kéné. Oh, kalih lah ya. Iya, raga nak kena cek gambar di rompok nika, di luar-luar nak tembus nika kenten pun ya. Untung lah nak anu, batis malang, putar batis. Oh, bé ngamar, penék ang palo gitu. Kéngkén ajak ngeling, ngeling jak. Mémén tiang nak wah ia orang ke kal kata. Apang ia orang kata mali ya, timpal tiang pun ngelah sepéda ya. Bo sing maan mali. Sal ngayah tiang sebeng tiangé anu, kuncu. Éné sebeng tiang, pas bapak tiang gedeg sajan né. Ngelah panak sing ngomong. Léné tiang. Tan nyak nongos tawang tiang kénten, pasang tiang baris kembar almarhum Wayan Lotring ada nika. Ragané kenceng ia ngigel. Wah, kena tiang. Nah, kalau artinya bapak tiang gedeg. Cek banyak tu wayang-wayang nah. Ngil tiang ni aja. Akhirnya nih singkat niki pun SMP, jak ke SMA tiang masuk. Sing ba cocok kan bapak tiang SMA sebenarnya. Tiang dot ya pang Kokar. Oh, iya, iya, biar. Karena mungkin ragané merasa raga hidup boleh di seni, harus seni jalan. Ragané pikir masuk SMA harus kuliah ke Unud kénten, Pak sing lapis kénten. Akhirnya kénten ampun, belin tiang kal Kokar ya. Yang biasa ke artinya tiang demen sih, yang penting ada nak ke seni. Akhirnya iya nika sareng tiang rama ragané ke Kokar. ISI, oh, ISI. Nggih, tiang dadi ya kuliah, Pak, sing anu, sing ijo kuliah, pikir tiang kan nika nak kadén tiang SMA ten dadi kuliah ke seni nggih. Akhirnya, boh, ngil tiang artinya, oh, sing ngelindang, boh, 93 tamat SMA sampai 97. Akhirnya kuliah tiang di ISI. Oh, berarti jeda, Pak Dé, nih. Jeda 4 tahun. 4 tahun berarti jeda. Iya, jeda 4 tahun nika tetap dalam lingkungan seni, dalam arti, nika kan pariwisata masih. Iya, lancar. Nggih, ngigel-ngigel ke hotél tiang. SMA, Pak Dé, jadinya nyari napi? A3 tiang. IPS? Nggih. Nyari IPS? IPS, nggih. Oh, jak memaksakan diri masuk ke mereka, kan? Ten, karena tiang cita-cita pang tiang masuk di negeri. Dumun SMP SLUB Saraswati Sukawati. Maan negeri uling SLUB swasta, negeri kan bangga. Maan. Kan nika cek ranking terakhir ya, Bu. Di SMA negeri raga swasta. Tapi kan waktu SMK, SMA nari juga, enggak? Nggih, tetap nika menari-nari. Angga nika SMA ketemu sareng guru seni nika, almarhum Pak Tamo saking Singapadu, ragané. Tawang beli jo Gus, saking Batuan. Ngigel kata dia. Boleh ngigel ke TVRI, iya. Dan, oh, SMA. Iya, SMA-nya. Nggih. Ten lah putusan nika. Berarti tetap menari. Samping itu juga masih takut ajak bapak, nggih, ya. Bapak. Menari harus soalnya. Nggih. Tak batas ngayah nika. Karena ikut sanggar juga waktu itu nika. Bapak kan sareng dumun, waktu SMA ke sareng ikut di sanggar Kakul, nyaman Kakul mangkin Kakul Mas nika. Oh, Kakul Mas. Nggih, nika. Pak Tut Wirtawan. Nggih, nika dumun artinya SMP, SMA nika ngigel ke hotél, kan. Akhirnya tetap jé seni nika artinya berjalan lah. Jeda dari SMA ke kuliah nika 4 tahun, berarti reguler hotél niki? Nggih, hotél kan ampun. Hotél mana aja, Pak Dé? Kutel? Saat di Hilton, Nusa Dua. Di Hilton. Nusa Dua. Nggih. Senin Ramayana, Kamis Topéng. Oh, iya, iya. Nggih, yang nak truna sekali dumun, boleh artinya ulian ngigel kan nyidang lah, ya. Mau belanja kan, ten. Ten perlu ngidih pipis. Yang ngalih tunangan ten nyidang, ya. Berarti, berarti ini kan, zaman itu berapa? 15 ribu ndak? Belum? Apa? 15 ribu kalau Topéng selaé tali. Ah, iya, Sampun iya, hari Kamis demen tiang selaé jani maan fee. Zaman-zaman tapi ada génggong. Ikut juga? Génggong dadi katak tiang. Oh, dadi katak. Nggih, nika anak-anak. Nggih, katak kadang-kadang baris. Nika. Berarti itu selama sebelum kuliah, ternyata ya? Nggih. Pakaryan Pak Dé ya, ngigel-ngigel ring hotél, mungkin. Ngambar, nika. Oh, akhirnya memutuskan untuk kuliah? Karena napi? Kuliah nika masih ada paksaan nika. Nah, 96 nika tiang ada nika teman, ten teman sebelumné, nika kan ten teman di Bal nika, mangkin naik di Bal nika nak fotografer king Singaraja, ragané dumun kuliah di Trisakti Jakarta. Mriki lah ke Batuan, ketemu tiang, suruh tiang bantu membuatkan lukisan, ilustrasi ujian TA-nya, manuskrip lontar kan ya. Gusti di Bal Ranuh nika. Ya, yang tiang lukisan. Tapi ragané waktu nika, tiang ten menjanji harga apa-apa. Nah, membantulah tiang. Tamat ragané. Datanglah ibunya. Ibunya dan bapak Pak Korano. Kadén tiang ba gaé orang kau jani. Mana ti nak? Padahal sing berpikir mendapat imbalan atau apa, nggih, ya. Nyén nawang ba gaé, "Madé, saya kasih hadiah sekarang," kata raga. "Hadiah apa, Ibu, Bapak?" "Madé kuliah sekarang," kata. "Kuliah? Tiang 4 tahun, Bu, tidak pernah baca buku. "Ini otaknya sudah karatan," kéto ia. Ten demen. Ada ten demen, Bu. Agak frustrasi kan. Akhir paksa ia. Sakéwanten nak mau bantu nak kéweh pipis kan tahun 97. Ya, nak yén masuk suba bantu. Iya, akhirnya harus besok mendaftar, ini uang kan. Daftar tiang ke. Tapi cari jurus seni rupa. Karena kakaknya Wayan sudah tari, Madé seni rupa supaya bisa nanti membantu anak. Oh, kok. Akhirnya masuk tiang seni rupa, tes. Awak tiang nyekét anu nika kan bédané. Ujian. Ujian. Oh, tes, tes pertama. Lulus gitu maksudnya? Nggih, ada ngawas to tepuk tiang anak ngawas nyekét tradisi Batuan kan kurik-kurik. Iya, kurik-kurik. Mesti ngapus. Kok, ih, awak nih, bareng tiang ngawas, cek, cek, cek. Kayak di kampus. Mau lulus. Lulus. Aduh, bin lulus. Mayah kan bin sekitar 1 juta waktu itu. Bin tiang merika, "Bu, ini lulus ya bayar." Ijana dina. Berarti masa aja. Sekian tiap tahun di Bank Niaga, tiang gaénanga tiang ATM. Ih, gagah lah ATM pidan. Paling malu lah ATM. Ih, ke Bank Niaga. Baru to selaé tali nika. Artinya dikasih bayar SPP. SPP aja ya. 125 per semester dumun. Nah. 125. Boleh beasiswa. Nah, nika tiang, tamat, Pak Dé. Nggih. Ragané bilang, boleh kan tiang umur sudah tidak dan cukup, bo tua masa masuk kan. Ada kata-kata yang menyentuh tiang. Madé umur berapa kan? Waktu nika tamat SMA 4 tahun, ke 22, 23, 22. 22, Bu. Tahu nggak, Madé di Jakarta jenderal aja masih sekolah kénten tiang. Cang, itu dia. Baragus yang ada apa nih? Anak jenderal nu masuk raga. Kondén ada apa sing nyak masuk? Coba aja sekolah. Ibu tidak mau entah tamat, yang penting Madé itu tahu sosialisasi bagaimana jadi mahasiswa, sosialisasi dengan dosen, lingkungan kampus. Nika kan bagi tiang, raga bang bekel idup lah, gitu. Bekel raga bang, bekel idup, cara nak nika, pancing bang. Iya. Iya, iya. Sing bé, gitu. Sing bé. Iya, iya. Nggih. Yén bé kan élah, nggih, gitu. Oh, né, ngakana tiang, jakti nika tiang dapat ilmu juga di kampus. Oh, kéné nak kuliah. Raga harus berjalan sendiri. Pernah tiang pikir, "Oh, nu uduh guduh sér satu, sér dua kan uduh guduh nika." Iya, iya. Dén kija mai pun nék sér pat kan pun mandiri. Iya. Tiang bongai tugas. Oh, sing gitu, sing, oh, nya orang godo bongai tugas, tertutup timpal itu. Nicor ya. Soalnya itu tiang, oh. Iya, iya, iya. Ini raga harus mandiri, dijarah gau uduh guduh, dijarah gau benar-benar, oh, jati diri gitu. Oh kéné maksud ibu kénten tiang. Terus tiang berpikir, oh, akhirnya nggih, 2000 tamat. Tamat, Pak Dé? Tamat tiang 2001. Berarti kan SSn juga kan? Nggih, SSn. Tapi jurusan seni rupa. Seni rupa. Istri tiang, bagus né tari ya. Tiang ketemu istri di KKN, tiang ketemu cinta lokasi, Pir. Oh, iya, iya, ya kan. Iya. Dari perjurusan kan, satu-satu gitu kan, satu tempat KKN jadinya. Iya, iya, iya. Nggih, meniti bertari nika sebenarnya tiang setelah nikah. Oh. Nikah tiang niki. Nikahnya di tahun? 2004. 2004. Nggih, idihang tiang ke kaki, setelah nika proses-proses peras, tapi iya, ya. Niki tiang nika tiang berpikir, sing magaé tiang, sing magaé kurenan, sing magaé. Kurenan. Yang harapan orang kaki kan pikir, "Oh, nak bo sarjana pasti kar bisa ngalih gaé." Kenyataan kan ten, tapi tiang pikir, "Oh, né dasar anggo menjalani hidup, Bu." Nah, bo mandiri, tiang berpikir mandiri kan, ten, dari segi pengelolaan. Akhirnya tiang, "Wah, apa gaé, Bang?" Ya, buka lah sanggar kecil-kecilan tiang. Di samping belin tiang, tiang juga bikin sanggar tiang. Niki kan nak pantano nggih ngajah sekali berjalan di kaki sendiri. Iya. Kin tiang sanggar kecil. Kuda ya maan murid kata. Awalnya nak céwék-céwék ke dumun. Iya, iya. céwék-céwék. Istri tiang gitu. Ke déréng énten dasa, kénten. Kénten tiang, tiang awal mulai kénten pun dadi pengajar tahun kuda nika 27, 2009, kayak 2007 anak tiang lahir. 2009, énten tiang teman Singapura. Madé, sing magaé, jani sing mungkin buat terus ke hotél gitu ya. Akhirnya, bang tiang di SD Belang, 4 Belang ke ragané yang menggaji. Ajar anak-anak di sana gitu. Gaji 50 per jam. Ngajar napi niki, tari? Nggih, anak-anak. Ring? Ring SD 4 Belang. Berarti seni rupanya ya tidur nih ya. Nginep dumun. kénten, hanya di rumah aja. Di rumah kémanten. Kembali tiang ke tradisi kénten né. Iya, iya. Akhirnya di Empat Belang itu, karena yang lah tamu mungkin ada timpalné tamu. Oh, Madé nguruk, mau bisa belajar. Nah, ling nika lah tiang melajah nguruk. Sebenarnya yang ngajin tiang nguruk nika murid. Oh. Nggih, bagi tiang belajar jadi guru. Nggih, gitu. Murid sebenarnya mengajar tiang. Sampai tiang tenyak tiang itu tamu kok sing cinya potong batis kita karena kaki tiang ora bagus gitu. Wong batis nih gitu. Sing nyak ajin kakinya potong lah gitu. Kita yang tak boleh gitu. Kita dia yang potong kaki ya mau tiang ajar. Heeh. Nika, iya, nika dasar ga 1 tahun. Tamu dasar nika. Kan? Nggih. Oh. Tiang bang, tiang kan bosan masih tiang emang dasar kan. Ah, cari komposisi. Tidak, saya mau kaki saja. Oh, gitu buat nih. Dia yang anu dia ya. Yang, Heeh, nggih, heeh. Nih. Pang jadi. Nggih, nika tiang sebenarnya belajar sabar. Kéné lah, sabar. Oh, berarti dumun kan sabar nggih. Paling gampang beragan gitu ya. Cak baca kuah mun nepuk ngéné. Nak seniman pasti otaknya pang luwung. Iya, iya, iya. Proses itu kan di irau kan. Heeh. Aku pun jelék apa nggak luwung. Kadang-kadang tiang engsap bahwa proses aku jadi ini nak panjang. Iya, panjang, kan. Heeh, benar, akhirnya, benar, Adé. Iko tamu iko dasar kan iko. Akhirnya timpal, timpal. Mata nyidang rok yo dasar kan. Akhirnya bakat kan ya. Luwung lah dasar kaki ini. Luwung dasar ya nika, tapi ya setelah nika kan mulih atau ija kénten modél. Akhirnya enten timpal-timpalné mriki. Timpal cakam muruk Madé. Nyak aja nyak. Ah, nika tiang mulai. Oh, ngajin dia gé nyidang raga nelén-lénang. Nah, mulai tiang dari mulut ke mulut dikenal. Apalagi tiang kan ngelah, oh panak Pak Bukel tu. Oh, iya, iya, iya. Man lah cap gitu modél. Akhirnya, oh panak Bukel muruk jani gitu. Iju yang dangin gitu modél. Tiang kan dikau lah. Niki dari mulut ke mulut niki. Akéh lah orang asing lah muruk mriki. Tapi Pak Dé, nika ngajain orang asing, orang asing itu kan tidak mengerti bahasa kita. Berarti Pak Dé bahasa Inggris dong? Ya, tiang bahasa Inggris, nggih, cek up and down kan ya nika. Nah, jadi kan karena kita ngajarin gini niki, tapi misalnya orang as, bahasa Inggris. Kayak mungkin masa nggak ada komunikasi, this is a right agem gitu kan. Kalau tiang dumun gitu juga ngajarnya. Iya, enten nika kan terus nganggén bahasa Inggris, bejak deadlock kan orang iko. Tapi dia ngajak gaét gitu modélnya. Bon, yang kebanyakan yang belajar sang tiang, dia sudah pernah belajar, sudah punya dasar, Oh, iya, iya. Sudah dari negaranya dia kan mungkin kan pun berkembang di Jogja dan sanggar-sanggar mungkin dia belajar si timpal-timpal nih, mungkin untuk memperkuat mantap iki. Oké, enten, iya, iya. Jepang. Dumun mahasiswa kénten enten kadang-kadang dan mahasiswa ke. Terus kalau Pak Dé ke luar negeri ke mana aja? Ini ke luar negeri ngajar kan? Nggih, tiang tahu ke luar negeri awal nika di tahun 2006. Nika pertama kali ke luar negeri, ke Itali dan Denmark nika bersama grup Gambuh Pura Désa Batuan. Oh, nika menari tapi Nika menari napi? Menari nika. Menari Gambuh. Menari Gambuh dan wénten kolaborasi sareng Odin Theater nika napi. Oh, iya, iya. Sebelum nika 2004 sampai 2006 latihan di Bali nika. Terus, nah, nika juga banyak yang pengalaman orang téater nika. Oh, iya, iya. 2006 nika ke sana kolaborasi lah. Artiné wénten masih workshop kénten. Iya, iya. Selama 1 bulan. Yang tiang mengajar mandiri nika, mengajar setelah 2013 lah nika. 2013 ketemu tiang sareng Pak Prof Irving Singapura nika. Nah, nika kadang-kadang ragaan ngajak, tapi mahasiswa niki tiang ngajin. Nah, setelah bén 3 bulané tiang mrika. Ke Singapura. Oh, evaluasi kan gitu modelnya ya. Nggih, pentas di sana. Terus 2014 nika ngundang pertama Dharma Suara nika, grup Dharma Suara saking Amérika di New York nika. Tempatnya ngajar ke di kampus Holy Cross di apa istilah Massachusetts nika. Iko pertama mengajar nika, summer istilahné nika. Iko 2 minggu sanapi 3 minggu. Sareng sira nika penabuhné, Gus Tulikup. Gus Bondol. Nggih, Gusti. Winyana. Nggih, Gusti Komin, Dewa Alit, Cok Pring, tiang lima. Nika Dewa Alit Pengasengan. Nggih, lalu nika ngajin nika pertama artinya mulai ngomong bahasa Inggris kénten. Oh, kan ngomong bahasa Inggris jadinya. Ngajin nika kan ten sekali niki nak nika nak sekali énten istilah, oh, pang nawang nak Bali nak tua kat ajin gitu. Nggih, tapi nika pun harus ada pikiran yang tiang pikiran, ya harus bisa ngigel, stres tiang. Iya, iya. Sing mungkin ya bisa ngigel. Ah, cék just fun kan pernah kita pikir pang demen kan. Tapi tiang tetap dengan ada ngajin nika, nah sekan lah ten lah anu ten model yang walaupun nak tua udah jak sekolah ngajin Iya, iya, iya. Iya, pang demen. Iya, pang demen nika. Akhirnya pikiran sing mungkin nak bisa ngigel dengan waktu singkat gitu. Tapi pentas dengan apa adanya. Sederhana pentas sampai baris nika. Nggih, ke baris ya pentas. Nika awal tiang ngajar ke luar. Luar negeri. Setelah nika baru boleh ke Sekar Jaya. Nika tahun 2018. Ke ngajar nika. Yang niki sebelum nika niki sering ngajar terus. Orang asing nika, tapi sebenarnya tiang demen bahasa. Nggih sebatas né tawang kanan kiri, agem kanan. Iya, iya. Nika bahasa Jepang nggih kidik-kidik ya nika. Kanan kiri kénten. Akhirnya nggih nika ajin lah nika. Sebenarnya ten ja sering ja tiang ke luar negeri, tapi nak kadén ja terus ja tiang ke luar negeri. Mungkin karena sudah dicap jadi pelatih di luar negeri, kan loh, Pak Dé. Jadinya kan dikiranya oh pasti berangkat. Nah, balik lagi kita gini. Tapi kalau di sini di Bali kan Pak Dé juga ngajar anak-anak belajar topeng kan gitu ya. Nggih. Di Bali tiang sanggar Langlang Jagat nika. Langlang Jagat. Nggih, Langlang Jagat. Iya. Tapi nak kenal kok Kaki Bébék ya orang nika. Oh iya. Karena nika ya sering diekspos di Facebook Ki Bébék. Nah, Langlang Jagat niki anak-anak cewek cowok umuran SD SMP niki. Setiap Sabtu Minggu tiang niki ngajar. Berarti ngajar topengnya. Nggih, yang ya yang kasar. Anggén tiang hidup tiang kénten. Terus kalau Pak Dé ngayah-ngayah nopéng nika? Yang ngayah nopéng nika, yang tiang ngayah nopéng sareng grup, kadang-kadang belin tiang sareng tiang. Oh gitu. Yang awal tiang nopéng bani nopéng nika niki gong Kak Puri Batuan tiang ajak-ajak dulu. Ngawali. Nggih. Niki kan nak pisaga. Dulu saya belajar, "Ah, tinggal mani kita." Tinggal nika pun tiang belajar berani di kalang. Bocah bisa ngigel pengalaman ten lah. Ngomong Nggih, kadang-kadang acak jak ngigel ngemar kan. Pas ragané gong Kak Penasar, tuut kénten ragané. Tuut. Salok tampal lagi kita tiang. Pejak apa men orang ya pesu ya tiang nak mula tiang ngikan nak kena Batuan munyiné bedik tak bisa. Munyi tiang apa jak awak kan kéto beli udah kan nah jani ba anu kéné nyo pernah rada taro dalem. Menika kan jak pesu tiang pun dadi dalem. Tiang bos sebet di apa ya lek ati sing bisa munyi. Nah, tapi nika kan belajar. Iya iya iya. Ya nika tiang Akhirnya dot lagu mengisi diri. Nggih, nika. Né menjadi kénten setelah lomba éntas nika, énten lomba topéng di Unhi. Nah, nggih, nika tahun kuda 2013 nika. Nika tiang agak beban, dalam arti nggih né ngajak tiang nika kita tiang. Pang terbukti secara formalitas, dari orang dua nggih seken formalitasné kanggoang istilahné maan nyén. Daftar tiang. Daftar tiang, tiang aja daftar gitu. Daftar. Wis niki bebat wong tiang. Nah, guling Batuan. Nggih. Aba nama baik ini. Nama niki apalagi nggih. Kalah, dasar. Nggih, kalah terus énten kata ah lek ati milu menang, amun menang melung di kalah lek ati ah tiang jak beban, nah jak bané masih jengah, masih kétoang saja dua formalitas, tapi dan secara Metés nika akhirné milu tiang ajah tiang sik almarhum Kak Regug majah munyi gending kemu awalné péh kéné gending cié kéngkén aman kéto ragané. Kan kalau menang kan. Kéngkén aman jag kanggoang ba monto jag matah munyi kéto dan nika kemu tiang bin nah kanggo bin bedik nah. Akhir H-1 bin tiang latihan nika kanggo nah muné san bani Kak mabalih cai kéto. Jadi nonton kan. Oh, maksudnya. Waduh. Tuan. Ah, nonton kan kau ini nonton pas pentas tiang akhirné boleh juara. Dapat juara, Pak Dé? Juara satu tiang, Pak. Wih. Nah, nak ajak bedik ya milu, kuang ajak sia, kéto. Nika lumayan, sembilan peserta loh tuh dapat juara satu. Juri niki sira Pak Odi, Pak Catra, Pak Tuan Tara nika mu. Panitia kan Pak Cok Guang, Cok Kodok Guang. Oh iya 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 iya. Ya anak suud ngigel nika mulih tiang, budal tiang, sing bani ngoyong nika. Ya tiang. Tong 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 tong. Telepon tiang nika jam 1. Selamat kéto tiang. Berapa jodoh? Juara satu. Oh nggih suksma. Pak Odi, selamat Dé kéto tiang lewat telepon. Akhirné bénjang kan mordo ada lagi, wih juara kedua ada juara satu, di Batuan juara satu, énten Pantas sebagai juara satu. Énten cerita, énten cerita niki agak Padahal mau bintik lagi. Nggih. Panak tiang kanti tenang tiang jor ini kita tiang latihan nika minget akhirné bénjang semengné ada cerita beli tiang. Dé, wah orang juara satu kéto tiang. Sing ja ada juara satu. Oh, bisanya nak belné juara satu. Mara di koran sing kéto. Di koran nak lén mara juara satu. Ya. Nggih. Kok bisa gitu? Jelas tiang lagi. Ngak anu semua ia orang juara satu. Wih, Cok Dé, telepon tiang. Cok Dé ampura pun napi niki? Dados di koran nak lén juara satu. Tiang lak tiang di banjar pun pekadung kak gagah orang juara. Terang Dé, perlu abang tiang nilai ka pasang di banjar Dé. Wah, tong kéto. Ah, mana? Aduh. Tiang niki wih. Nah, sing kéto. Telepon tiang ngkén juara satu to. Lah tersangka kan Dé kéto tiang. Artinné masih berdaya buktinné kan Dé. Nak di koran tiang. Oh, ten éngkén kénten tiang. Oh, itu artinya Akhirnya udah nomor miss. Dua dan secara anu, nomor dua. Juara satu. Juara satu, juara satu. Kan gantung tiang piagam. Ini memang juara satu, di koran orangnya yang beda gitu. Tapi pas nanti ada klarifikasi, tapi jauh ketika dikasih napi piagam, dikasih hadiah kan mereka, kalau tiang ten ngalih, ten tiang maan hadiah mereka. Oh, gitu. Oh. Niki panak tiang uran tiang ajak kurenan tiang. Iya, iya. ajin Déwa Dodik nika né almarhum ragané. Anu dén tiang lén. Nah dua aja yang lain dari jauh. Ah tiang dén ka hotél nika. Karena kénten pemodelnya yang kecewa ya kan. Karena tiang ten pikir istimewa driki nggih. Nak ba biasa di sing maan, memang ja sempat nika di maan, oh beneh ja raga kénten. Akhirné sing pelih raga uling Batuan kan kénten. Ah, menjaga itu. Nggih, menjaga. Mawinan tiang di Batuan nak berat niki di Batuan yén bakadung ngigel. Dicap. Kayaknya sudah dicap ya kalau di Batuan tuh memang harus apa namanya, pasti duweg ngigel gitu ya. Nggih, capnya kénten, ya. Makanya mangkin ya kudiang nika harus niki tekun buktikan nika dengan melakukan sesuatu. Nah, tiang wénten kelas topéng grup nika kan karena nika Covid dumun kan, Covid tiang pulang karena lockdown nika di Amerika, 2 Maret nika pulang tiang per 20 Maret 20 nika. Karena ten nyidang pentas. Bingung tiang apa kal gaé kéto. Akhirné énten timpal niki. Gaé kelas topéng Dé. Oh, kuda nak jani nagih mayah lek ati. Sing ja. Sing ja. Ah, énten nak uling Batuyang niki muruk niki. Bilang niki muruk. Jeg misi ba canang né aturang di pelangkiran anu taksu nika. Wus tiang muruk. Balin tiang. Oh, misi 15 tali. Jak dua muruk, misi telung dasa. Berarti amoné ukur nak. Nah, terus tiang kelas. Tiang kelas. Nah, Déwa Padmo nika. Padahal ngomong-ngomong kéné ia nika. Sajané pun jadi anu buka gén Pak Dé. Ba tinggal kirim gén link né. Énten lah nak mendaftar. Oh, iya, iya. akéh nak mendaftar Covid waktu nika kan Iya, iya. Ten énten kegiatan napi. Ya tiang ngaé kelas topéng. Umurnya nika déwasa sami. Sampai umur batasnya 17 sampai, nggih tak ada Batasnya. Dari 17 niki, dari 17 nggih semeton nggih, dari 17. Yang paling tua nika 61 waktu nika. Wénten. Nggih. Oh, nika. Iya, iya. Iya, olahraga nak nggih. Olahraga pensiun. Benar, benar, benar. Akhirnya buka tiang per 15 November tahun kuda nika nggih, 2020. Kan tiang mulai 4 bulan kan pun jadilah. Ah, nyidang bani tiang, oh bisa nanya né, bisa ngalih angsel kéto. Liang tiang évaluasi niki. Évaluasi pas Maret 2001 ulang tahun tiang, ya tiang 2 Maret. Nika lah akhirné anak, wih ada kelas topéng to. Iya, iya. Sing ada gelombang kedua Pak Madé. Malih dan gelombang kedua. Oh, sampai sekarang. Sampai sekarang, sampai gelombang ketiga sebenarnya niki. Berarti kalau ada yang daftar kan dados mriki? Dados. Oh, iya, iya. Tiang sebenarnya kan awal-awal lek tiang mayah, nak pidan sing ada nak mayah. Tapi mangkin mungkin maunya nika seperti nika nak apang ten beban niki. Iya, benar. Benar, benar. Énten nak pikirnya kéné SMS tiang. Pak Dé terima Pak Dé tiang dados murid. Oh, jantan, yang penting mayah ya kéto. Atin saja kayak dalam hati kan. Atos ten ya terima tiang. Artinné yang driki né latihan niki artinné yang sampun lingkung driki nggih kén bébas, bébas béasiswa tiang artinné bayar Bebas SPP. Bebas SPP, ah, Nah, boleh. Nah, Nggih, nggih. Tiang kénten pun nak ten énten. Tiang kan nak seni ten dadi kénten. Yén paksa tiang kénten model. Lek tiang kénten model. Berarti Pak Dé selama niki mata pencarian cuman di seni saja nggih. Nggih, di seni kémanten niki nggih tiang kénten. Terus anak-anak gimana, Pak De? Sudah ada yang menurun maklin niki seninya sampun? Nggih, persis menurun nika. Oh, berarti anak-anak juga mengikuti itu nyata nih nggih. Nggih, yang cewek mau nika nari, cowoknya nggih nyak ngigel bedik-bedik. Cuma ke tabuh demenan nah cowok. Iya, gitu. Sama nika ke seni juga termasuk seni. Nggih, kemudian nika nak ampun. Sing ngigel tapi ya santai ampun kata tiang sing nyak ngigel kantep tapel. Oh, ada ancaman juga ya? Ancaman. Ancaman. Berarti ancaman dari bapak tuh juga menurun juga. Padahal raga ngadep malu, tiang ngadep malu. Oh gitu, oh benar Mas itu. Oh, nah. Oke. Nah, Pak De, terima kasih banyak niki. Boleh dong yang terakhir niki, napi harapan Pak De ke depan untuk seni khususnya? Harapan tiang ke depan nika nggih namanya orang Bali kan akéh punya seni. Nggih, masing-masing seni nika, nggih ada seni rupa, tari, tabuh. Ya harapan bagi anak muda nika menyenangi lah. Tapi ikut melestarikan, artinya belajar kesenian yang ada di Bali. Disenangilah kesenian, disenangi. Itu. Tiang terus terang sekali bahwa tadi tiang selalu memperkenalkan. Tiang sedikit men tiang ngambar, pang tepuk tiang ngambar. Sorry bos tadi kalau ndak kenal ndak sayang. Kenal tiang, tujuan tiang memperkenalkan. Entah raga nanti jadi atau tidak kan. Iya. Pilihan nanti jadinya. Kalaupun punya dasar, ya siapa tahu nanti bisa kénten, menjadi membantu dalam kehidupan. Seperti tiang mungkin ya dumun nika yang sing nawang bisa, mungkin nika tujuan bapak tiang isinin ia malu bekel nyanan karang mau belanja apa yang kénten. Iya, iya, benar. Kan nika. Udah. Diisi dulu, nanti entah itu menghasilkan entah tidak, kan biar waktu yang jawab. Jadi anak muda sekarang kesempatan belajar, belajarlah dengan tekun. Banyak ada guru, banyak ada ilmu di mana kénten, di Batuan gén. Mangkin kan terus terang penari mangkin ampun akéh. Banyak yang lihat di mana-mana penari pun Yang bagus-bagus, pintar-pintar banyak. Nggih, tapi tiang selaku nak Batuan kan tetep nika nggih menjaga nika. Wénten ja nak rauh pang wénten gén sapa napi. Ten wénten napi gén nyapa. Wénten artinya tiang nak mriki muruk ngigel nah batas ngidang tak ngebatang lima. Sekadi di bajun tiang niki kadi gaging tiang. Pas bisa nak ngebatang lima kénten. Jadi nika harapan tiang ya kalau tekun nak bisa nika dengan seni kan. Nika kémanten tekun kan, tekunlah belajar. Tekunlah belajar, jangan lewatkan kesempatan. Nggih, kesempatan itu penting. Tidak ada yang kesempatan dua kali. Benar, nggih. Kesempatan. Kesempatan. Bagus. Pak De, terima kasih banyak niki. Niki nak kabanda antuk galah. Terima kasih sudah berbagi pengalamannya, sharing-sharing. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, semeton sané minat belajar nari topeng, dados bisa langsung menghubungi Pak De Cat. Pak De Cat punya YouTube? Nggih, wénten. YouTube nika Kaki Bebek House nika. Kaki Bebek House, nggih. Facebook? Made Cat nika. Made Cat. IG? Tapi ada IG nika Cat Cat, nak panak tiang né ngaé. Nah, jadi kalau mau berhubungan langsung nanti bisa ke FB-nya Pak De, namanya Made Cat. Dan jangan lupa juga subscribe channel YouTube-nya Pak De itu Kaki Bebek House. Oke. Pak De, terima kasih banyak. Niki titiang punya oleh-oleh. Nah, niki sudah berada di tengah-tengah kita. Niki adalah Neo Nirmala Oil. Mohon diterima. Niki minyak kelapa yang bisa meredakan hampir semua jenis penyakit. Bisa dibalurkan di seluruh badan atau di area yang sakit. Wénten taler dados diminum. Oh, nggih. Nggih, untuk menjaga kesehatan. Nggih, suksma niki Neo Nirmala Oil. Niki sampun mapica niki minyak. Dumugi bermanfaat niki. Inggih, taler niki juga wénten di samping titiang niki, OR niki disponsori oleh Koperasi Dana Mandiri, di mana koperasi niki sudah berbasis digital. Jadi semuanya bisa tinggal di-download di Play Store, on time KSU Dana Mandiri. Nah, jadi narasumber yang titiang ajak ngobrol niki diberikan apresiasi yang pertama berupa satu logam mulia berupa emas yang sampun bersertifikat. Nggih, mohon diterima. Taler dengan Pak De ngobrol bareng titiang, Pak De secara langsung sudah terdaftar menjadi anggota koperasi di KSU Dana Mandiri, sudah dibukakan tabungan sebesar 500.000 rupiah. Kénten, Pak De. Suksma niki antuk uratian. Kirang langkung ngobrol wau nak ngalor ngidul. Inggih. Niki adalah pengalaman, mudah-mudahan dengan adanya tayangan niki Pak De sudah berbagi pengalaman, menjadi motivasi buat generasi muda khususnya. Dan tentunya semeton sareng sami élingang tonton video ini sampai akhir. Dan satu lagi, terima kasih banyak kepada Omah Seni yang sudah mensponsori baju titiang pada hari ini, OR bareng Pak De Cat. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, yang tidak kenal menjadi kenal, yang sudah kenal menjadi makin sayang. Kénten nggih. Dan jangan lupa subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Tunggu OR titiang selanjutnya. Titiang Kucita Dewi kasarengin Made Cat ya. Nglungsur mapamit, sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Pak De. Salam hore. Salam hore. Dadah.